Ủy ban Nhân dân xã Cư Né và huyện Krông Búk cướp đất dân Ê Đê có giấy tờ hợp pháp, cướp đất dân để phân lô bán nền. Rồi, rồi, được, cứ bỏ xe ở nhà thấy giùm cho. Cứ đi bệnh viện đi, lo cho mẹ đi. Đó, coi giật nãy giờ nhiều lắm đó. Anh lại đây quay hết cái cảnh này luôn đó. Bà bị thiệt. Thiệt chứ đâu phải giả. Nãy giờ bà giật nhiều lắm á. Thấy mà sợ luôn á. Rồi để xe xuống dưới đây, xe máy nó bỏ đây cho. Đi, đi, đi. Ôi, tự nhiên tôi quay vòng chợ. Alo. Đi lại đi với mẹ đi. Lại đây con. Găp djuai jơpul ah, klei mrâo msĕ si mơ̆ng ala čar Thái Lan. Čang hưn thâo, leh anŭn hưn rah kơ găp djuai jơpul, leh wơ̆t kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam thâo kơ klei ñu kơtư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala tăp kơ čư̆ čhiăng drei, msĕ si ti hruê anai. Hruê anai jing hruê 22, mlan 5 thun 2022. Snăn msĕ si ti ala čar Việt Nam, ti Plei Pier, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Snăn knŭk kna Yuăn klin brei kiểm lâm ñu ngă jhat ƀai kơ phung ayŏng amai adei tinăn, msĕ si phung ayŏng adei Gia Lai. Snăn si ngă, ñu nao mă tŭ hma ia yŭh gơ̆. Ñu nao plah mă hma gơ̆. Hma gơ̆ tinăn hmâo 3 héc, snăn ñu čang mă mơ̆ng mang. Găp djuai jơpul ah, snăn hma digơ̆ tinăn, jing digơ̆ dôk ngă, dôk buh, dôk pla, msĕ si prê. Ia hơjan lĕ anai, pla anăn mă ƀiă dah. Anăn, msĕ si kiểm lâm Việt Nam nao kăm ghă, amâo brei ngă ôh. Msĕ snăn. Snăn ơ găp djuai jơpul, anôk anăn jing anôk pưk hma ia yŭh drei, lăn ala ia yŭh drei. Jing dliê aduôn kơnuih aê đưm. Anôk amĭ dơr ala ama dơr sôk drei. Ƀiă dah drei amâo mâo klei dưi ôh. Amâo mâo dưi buh, amâo mâo dưi pla, amâo mâo dưi msĕ si pla tĕk bâo, msĕ snăn. Snăn jing klei Yuăn klin dôk plah mă, dôk ngă jhat ƀai ơ găp djuai jơpul. Ñu ƀai deh, ñu čŭk. Ñu ƀai dâo, ñu čŭk, leh anăn ñu kăm ghă phung msĕ si ayŏng adei dôk ti Plei Pier. Msĕ snăn. Huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng, bŏ hŏng klei čŏk hia, bŏ hŏng klei huĭ hyưt. Ya ngă ñu kăm ghă, ñu amâo brei ngă ôh. Bi leh ñu amâo brei ngă, tơdah ngă mgô̆ si ngă. Ñu mă, ñu krư̆, ñu kơđăl, ñu čăm, ñu biêng. Ƀiă dah, bi anŭn si ngă. Lăn ala ia yŭh anăn. Ti anôk lăn anăn. Anăn jing lăn anak Đêga ala tăp kơ čư̆ čhiăng drei. Anăn jing anôk amĭ dơr ala ama dơr sôk drei. Ti Plei Pier, msĕ si xã Ia Pier, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai, msĕ snăn ơ găp djuai jơpul. Jih klei anăn jing drei ƀuh anôk ană Yuăn klin ngă jhat ƀai, kăm ghă drei, dơ̆ng mơ̆ng thun leh. Lăn ala drei, ñu plah mă, dơ̆ng mơ̆ng thun 1975 hlŏng truh kơ ară anei. Drei amâo mâo klei hnŭk, drei amâo mâo klei ênang, drei amâo mâo klei dưi, drei amâo mâo klei êngiê ôh. Klei kơ anôk msĕ si buh pla, ƀơ̆ng huă pla. Msĕ si tĕk bâo, tơr mơ̆n su phê drei amâo mâo dưi ngă ôh. Snăn anei jih klei anăn, drei ñu pia klah klat đuĕ. Yua ya ngă, amâo thâo lŏ hơdip hŏng Yuăn klin ôh, amâo thâo lŏ mda hŏng Yuăn klin ôh. Yuăn klin kơtư̆ juă plah mă lăn ala ia yŭh drei grăp mnĭt mông ơ găp djuai jơpul. Tơdah ih tăng găl, ñu dê ñu mâo msĕ si drei ƀuh si ngă, công an, quân đội, sô bĕk rê lĕ cơ quan luật pháp. Snăn, si ngă, tơdah ih jah hma, si ngă ñu laĭ. Lăn cấm, rừng phòng hộ ñu mă krư̆ ih. Msĕ snăn. Ƀing djuai ana ñu jah si ngă. 50 hectar, 100 hectar, 1000 hectar. Msĕ si điển hình ñu pia msĕ si dŏ xanh liễu tìm rác tih. Kâo ƀu hmâo msĕ snăn. Ñu mơ̆ mă ôh. Nhà nước brơi ñu laĭ, cho phép bật đèn xanh. Ƀiădah lăn hlơi lăn, lăn Đắk, lăn Đắk Lắk, lăn Dur, lăn Êđê, lăn Êga, lăn hra kơ ană mơñai čar Đêga. Lăn drei, ƀiădah Yuăn mơ̆ brơi klei dih kơ drei ôh. Yuăn mơ̆ brơi drei hơdip, Yuăn mơ̆ brơi drei mơda ôh. Yuăn dŏ plah mă lăn đai êa juh drei, Yuăn dŏ bi mdjiê drei, grăp mnĭt mông ơ găp ană jơpul. Snăn tơdơi, drei ƀuh, bŏ hăng klei ênguôt hning. Ñu pia bŏ hăng klei ênguôt hning, ti xã Ea Piêr, huyện Chư Prông tỉnh Gia Lai, snăn kơ jih klei anăn, ơ găp ană jơpul. Hmei hưn thâo, kơ djŏp boh ala čar, leh hmei čih bản báo cáo mơĭt. Kơ arăng ti dlông thâo ñu pia kơ bŭt čar gŭm. Msĕ si ti mông anai, hruê anai, djuai ana drei dŏ jưh kơđăp ƀăng hơdip ti ala čar Thái Lan. Truh ñu nao. Msĕ si, djŏp ƀuôn krông. Ñu đĭ êdeh phiơr phiơr nao ti čar Mi. Nao ti Washington DC ti Nhà Trắng, nao tŭm hăng kơ bŭt čar gŭm. Yua ya ngă, nao hưn mdah kơ klei Yuăn plah mă lăn đai êa juh drei. Snăn găp ană jơpul kơ brơi drei thâo. Nao hưn mdah hăng Yuăn klin, hăng kơ bŭt čar gŭm klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Nao hưn mdah klei Yuăn klin bi mdjiê drei. Nao hưn mdah klei Yuăn klin kăm khă drei ngă pưk hma msĕ si ară anai hĭn. Nao hưn mdah kơ klei Yuăn krư̆ hlâo drei. Mơ̆ brơi klei êngiê klei đăo. Snăn jih klei Yuăn klin ngă jhat ƀai anăn, jing drei srăng hưn ti dlông. Leh ti mông, arăng srăng ngă bruă hăng kơnuk kơna Yuăn klin. Mơ̆ lŏ sui ôh, kâo dŏ pơmĭn ơ găp ană jơpul. Yua Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Dơ̆ng mơ̆ng sui leh. Arăng dŏ klin klei soh, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Leh anăn arăng srăng, ñu pia. Msĕ si kĭ, arăng kah nơ̆ng, leh anăn si ngă, hơdră arăng srăng chế tài ñu. Kâo dŏ pơmĭn, ti anăp anai ñu mơ̆ lŏ dăč ôh ñu pia dŏ. Chế tài ñu dŏ luật CPC. Jơ̆ng tơlơi klei blĕ mnia hăng kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Leh anăn arăng srăng ñu pia bao vây cấm vận ñu, yua kơ klei ngă jhat ƀai kơ phung đăo. Yua kơ klei ngă jhat ƀai kơ sắc tộc. Msĕ si Tây Nguyên. Năm tỉnh Tây Nguyên, điển hình drei ƀuh leh. Msĕ si kâo tuôm hưn mdah lu blư̆, msĕ si pơm ƀu điă. Snăn ơ găp ană jơpul. Hlăm tŭk pluh sa păn si ngă, brơi klei êngiê klei đăo. Ya klei čă đăo, mơ̆ dưi kăm khă ôh ñu laĭ. Sa čô mnuih mơ̆ tơdah sa boh lăn čar, mơ̆ tơdah tar rŏng lăn mơ̆ dưi kăm khă. Kyua ñu kĭ hră kơdơh kơngan kơđiêng, hăng kơ bŭt čar gŭm. Brơi klei êngiê klei đăo ƀiădah ti tluôn ñu lŏ mă phung, ñu mă azik, mŭk sui azik. Jih klei anăn drei ƀuh, mnêč mdah klei ƀuăn luar, klei dŭ luar, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Snăn ti mông, kơ sa hruê dih arăng srăng dĭ klin. Leh ti mông anăn ñu srăng gui kơ klei jhat ƀai ñu lĕ ơ găp ană jơpul. Ñu srăng gui, ñu mơ̆ dŏ snăn ôh. Snăn, msĕ si ară anai hĭn. Ñu dŏ plah mă, ñu dŏ ba êdeh čŭp, ñu dŏ ba êdeh kai, ñu dŏ mă lăn ala êa juh ti anôk. Msĕ si ti ƀuôn kâo mrâo lač ti dlông ară anai hĭn. Xã Ea Piêr. Huyện Chư Prông tỉnh Gia Lai. Dŏ ur krao, dŏ čŏk hia, dŏ wơ kâo. Dŏ hưn mdah snăn hmei tơnai hmei. Hưn mdah hăng kơ bŭt čar gŭm čiăng kơ arăng thâo, leh čiăng kơ arăng. Ñu pia mâo hơdră wĭt lač kơ Yuăn klin kơnuk kơna Việt Nam ơ găp ană jơpul. Snăn, kơ jih klei anăn, drei ƀuh si ngă. Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Blư̆ hruê blư̆, blư̆ hruê blư̆. Snăn yơh, jih jang klei ngă anăn drei ƀuh. Yua si ngă, Yuăn klin dŏ plah mă lăn đai êa juh drei. Yuăn klin dŏ ngă jhat kơ drei. Snăn phung hmei dŏ ti ala čar Thái Lan anai. Amâo mâo dŏ ai ôh ơ găp ană jơpul. Hmei dŏ hưn mdah hăng kơ bŭt čar gŭm. Hmei čiăng kơ kơ bŭt čar gŭm thâo. Leh hmei čiăng kơ phung, ñu pia msĕ si ala čar rŏng lăn, uêñ pap brơi, dŏng tlaih brơi. Čiăng kơ Yuăn klin Việt Nam, lŏ ba wĭt anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drơi. Drơi ƀuh msĕ snăn. Ênguôt snăk ơ găp ană jơpul. Kơ jih klei anăn. Msĕ si bruă kâo mrâo hưn mrâo anai, si ngă. Ñu mâo dŏ tăm anai ơ găp ană jơpul. Ñu srăng nao tar rŏng lăn. Boh blŭ kâo anai laih tar ƀar lŏn čar ti dlông rŏng lŏn, snăn arăng srăng ksiêm dlăng. Ti anôk ti wung laih hlơi kơnuk kơna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai. Snăn mơi phung mơi hưn yơh. Yua ya ngă phung mơi dôk kơ anai jing kwưh akâo kơ bŭt čar gŭm laih, čang kơ arăng uêñ pap, arăng dŏng tlaih, čang kơ kơnuk kơna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, brei ñu mdei biă. Laih brei ñu lŏ pơwĭt anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drei, anôk duah ƀơ̆ng huă drei, anôk msĕ si pưk hma drei, ơ găp ni jơpul. Mâo bhiăn ôh, lăn ala ia djuh drei plah mă, asei mlei drei ñu krư̆, đăl laih anăn nah djiê mâo mâo ôh lŏn anăn ti dlông rŏng lŏn, ơ găp ni jơpul. Snăn kơnuk kơna Yuăn klin, tui si kâo dôk dlăng, tui si kâo dôk ksiêm, tui si klei kâo mkă, kâo thâo hlăm kâo, ñu dơ̆ng jih ênuk laih, yua ya ngă sui laih, ñu dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai drei. Sui laih ñu dôk plah mă lăn ala ia djuh drei. Sui laih ñu dôk tĭn djiê drei, dôk ngă jhat kơ drei. Snăn mâo soh rơdei, Aê Diê srăng pap lĕ, Aê Diê dŏng, pô pă Aê Diê dŏng, jing pô ngă lŏn ană arăng msĕ snăn. Snăn ơ găp ni jơpul, tơ anai jing mông jih laih. Êlâo kâo mjưh kâo ƀĕ mni lač jăk ti lu, kăp ƀing mơ̆ sang.